Зыԥсадгьыл зцәыӡыз ихьаа иара иоуп издыруа. Хымԥада, уи ус шакәыз агәра ҳдыргеит, рашьцәа рыцҳара ианақәшәа, хьаҳәа-ԥаҳәа ҟамҵаӡакәан, 1992 шықәсазы Аԥсныҟа еибашьра ҳәа иааз амҳаџьырқәа рхылҵшьҭра. Нанҳәа 17, 1992 шықәсазы Адаԥазар имҩаԥысит амитинг. Араҟа имҩаԥгаз аизара рхы иархәаны, Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа адунеи зегьы иахдырҵәар рҭахын ақырҭқәа аԥсуа жәлар зҭадыргылаз арыцҳара. Иақәӡбон Қырҭтәыла анапхгара иҟарҵаз агрессиа. Убри ауха ҳара ашәаҳәара ыҟоуп ҳәа Аԥснынтә шьоукы ааит, агьи ҳмаҳаӡеит, убра ҳаҩызак атрактор ахы ирышәҭын, даҵахан, убри ақыҭаҿы аӡӷабцәа, аҷкәынцәа ҳаизан, убри даҳбарцы ҳаалеит. Ҳахьлеиз аҩнаҿ аӡәгьы аҟаӡам, агәылацәа ираҳәон, арҭ, абас, рҳәеит, Аԥснынтә шьоукы аан, ашәа рҳәоит, убрахь ицеит, рҳәеит. Аа, ус аума, ҳаргьы ҳамцо шаҳҳәоз, дара, иҟалази? Иҟалаз шәа ишәмаҳаӡеи, мамоу? Шәааи аҩны ҳахалап, ателевизор аахаҳҵзар, атеатрқәеи ателевизор иаҳәоит, ақырҭцәа Аԥсны иақәлеит, аибашьра ҭылабгоит. Нас хымш рышьҭахь, нас уа ҳаизан аҷкәынцәа, хымш рышьҭахь Адаԥазар амитинг ауп, убрахь ҳцап ҳәа. Агәы иҭаҳкыз уа ҳаизеит, нас. Аибашьра арахь ҳаауеит, ҳацоит ҳәа аӡәгьы еибаҳамҳәаӡеит, убра ҳаибабеит, ҳалаҷхәит, ҳаҩаҷхәит, уа унеиума, са снеиума? Ҳаибаздырӡомызт, убра ҳаибадырит. Митинг аҿы нас ҳара ҳақәлацәа, еиҵбацәа, митинг ҳаиа ҳазхом, ҳара Аԥсны ҳцароуп, ҳаихароуп. Ҳашьшьа ахьыршьуа, абра ҳаангылар, ҳаԥсуаны, ҳахаҵаны, ҳазымныҟәо ҳәа убас ҳахы ҳаԥхьаӡон. Нас Ескишьеирынтә еиҭа Адаԥазарынтә аҷкәынцәа убра адернеқь аҿы, Адаԥазар аԥсуаа реидгылара ахьаа адернеқь аҿы ҳаизан. Кыр ҳагәаҟуан, ԥарала ицәгьоуп, амҩа ҳаздырӡом, усҟан ҳаҷкәынцәоуп, нас 20 шықәса зхыҵуа инаркны 25-нӡа. Иаразнак аҟану ҳәа аԥара аиҳабацәа ҳарыҳәо, нас иамуит, самолиот ҳӷьычуеит, акәа абра ҳрылалоит, ҳачаԥшәоит, ҳҳәоит, нас уи иалымҵит, аӷба ҳӷьычуеит, ҳҳәоит, нас абри Аԥсны иаҟоу, нас дара процентала аԥсуаа 17 процент аанхан иаан, уигьы ҳдыруеит, адунеи зегьы ирдыруеит, хьӡалагьы Қарҭ ҳәа ирымдыруеит, аха уи шакәым, абри ҳара ҳаԥсадгьыл шакәу ажәлар зегьы еилыркаарц, бжьы дук зегьы еилыркааратәы ҳәа иаҳхәыцыз нас ани аӷба ҳӷьычуам акы. Ианалымҵ нас аиҳабацәагьы ҳадгылеит. Шәышықәсала аихатәы ԥарда зыбжьаз аишьцәа аибашьра хлымӡаах еиднакылеит. Арыцҳара ду иахҟьаны, аҭырқәа идгьыл иқәнагалаз ҳџьынџьуаа рҵеицәа Аԥсны аибашьра иалагеит ҳәа анраҳа, аанкылашьа рмоуит. Усҟан Ҭырқәтәылантәи иааз аҿар реиҳараҩык Аԥсны рыԥхыӡ иаланоуп, мамзаргьы реиҳабацәа жәабжьны ирзеиҭарҳәахьаз ала акәын рыԥсадгьыл аӡбахә шраҳахьаз, ишырдыруаз. Сара Аԥсны сааижьҭеигьы нас ушьҭан 20, 21, 22 шықәса ицеит. Уи аамҭазоуп, нас, шықәсык имцаӡазт аибашьра аԥхьа ҳанааи, аибашьра иалагахьеит. Нас аибашьра ианалага аамҭазы ҳара ус иақәшәахьан, Ҭырқәтәыла ҳаҟан. Аха нас аибашьра ишалагаз ишаҳаз еиԥш, уа иҟоу аҷкәынцәа рыла, ҩны ҳамцаӡазт, уа Адаԥазар иҳамоу акультурный центр ҳәа нас дернеқь ҳәа иахьырҳәо. Убра ҳаидтәаланы ҳаиқәшәаны, нас Аԥсны иҟоу аибашьра процесс ишцо, иҳахьуа, иҳамоу, нас информациа иаҳар иаҳҭахын, иҳаур иаҳҭахын. Нас убри ала актәи групп еиҿыркааз ала, 14 августа нас аибашьра ианалага аамышьҭахь, шьҭан мчыбжьык имцаӡазт, Ҭырқәтәылантәи иҟоу аҷкәынцәа рыла Аԥсныҟа ҳааит. Уи аахьышьҭуа, аибашьра ианалагаз аахьышьҭны, шьҭан 20 шықәса ицеит, уи имаҷӡам. Иаша ишәҭахызар, 20 шықәса ҩныҵҟала ауаҩы иидыруагьы ихашҭуеит, шықәсқәак рыла маҷк имцаӡазт аамҭа. Амала ҳара иахашьҭырны ҳаҟаӡам, усҟан иҟаз, еибашьыз аҷкәынцәа, еибашьрааны Аԥсны иҟаз ҳауаажәлар зегьы, избанзар, ҳара ҳажәлар Аԥсынтәылазы убри аҩыза трагедиа ааигәа амлаӡазт. Избанзар, урҭ даҽа амилаҭқәа рзыҳәан имаҷзар алаҭаха, ҳа ҳзыҳәан иҭахаз аҷкәынцәа иахьазыҳәан даара иаҳҭахын. Аԥсны анырҳәогьы, нас, ҳара ҳабдуцәа, ҳандуцәа, ҳахәыҷы ишьҭа, ҳаишьҭа, Аԥсны, аԥсадгьыл аӡбахә рҳәон, аха СССР-ский режим аамҭа аихатәы ԥарда бжьан, изакәы ҳаздырӡомызт. Абри 89-й год хәыҷык ахыбгалара ианалага, телевизор алагьы ирҳәо иалагеит, аԥхьа абни аԥа зегь гостиница шәырбылыз уа ановостьқәа иҽырҵит, нас Пицунда аҭырқәцәа гостиница бзиак дыргылан, уа иҽырҵуа ианалага, еиҳагьы Аԥсны ахьӡ ҳаҳауан. Нас аибашьра иалагеит, аибашьра ианалага ашьҭахь ҳаҩызцәа ҳрыдгылеит. Дасу, уажәы атәыла ҳарбгеит сҳәаӡом. Дасу илшаз ҟаиҵеит. Уи ауха ателевизор анбанқәа рыла ҳнеизуа, са игәасҭеит, Ведаҭ аԥенџьыр агьырахь дауп, сыбжьы ицаӡом, аха адәы сасуеит абас, анахь шәахәаԥш, анахь шәахәаԥш ҳәа. Нас еилаҳкааит зегьы. Ведаҭ аҷура далагеит. Ари закәи, ари закәи, измааноузеи? Нас ҳаԥсуоуп, абанка ҳамаӡам, аԥара аганахалагьы иҳамаӡамызт, аԥара ҳашьҭалеит. Џьоукы амашьына дуқәа измоукәа анахь ауал иргеит, иааргаз аԥара арахь инарышьҭит, убас аамҭа акәын. Нас Адапазар зегьы еизеит, Баҳадырраа, Музафферраа, Инегөльнтә аҷкәынцәа, Агрба Рыдван иџьаб, нас зегьы ижәдыруеит. Нас арахь иааит. Лакәҵас зыӡбахә раҳахьаз рабдуцәа рыдгьыл аиқәырхаразы амҩа иқәлеит аҳәаанырцә инхоз аԥсуаа. Аха имариамыз усын Ҭырқәтәылантәи аибашьра ацхырааразы аара. Уаҟагьы амҩа иқәлаз арԥарцәа ирԥылон имаҷымкәа ауадаҩрақәагьы. Иҟан апаспорт зынӡаск измамыз, иҟан рҭаацәа ирамҳәаӡакәаны ибналаны идәықәлазгьы. Сара паспорт сымаӡам, апаспорт аҭгара, уи нас уа абри, абра апаспорт аҭгарагьы мариоуп, ажәытә ишааз еиԥш убрагь убас иаҟан. Аха са сгород аҿы убра Агрбак, Селами Агрба ҳәа аӡәы еиҳабыс даманы здыруан, амилициа иқәгылан, сара уаҵәы саауеит, сҳәеит, апаспорт сыманы. Аиааи, рҳәеит, мышкала апаспорт абамухуеи, уара уҳаԥхьаӡаӡом, рҳәеит. Асааҭ 3 рзы агород аҿы сааит, аха ани са сиздырам, са дсыздырам, сынеин, ашәаҿы ҳааныркылеит, уабацо? Абри амилициа еиҳабыс саншьа иоуп, дызбар сҭахуп, сҳәеит. Инеин иарҳәан, дааиааит, иҳәазаап, ҳаннеи, астол дахатәоуп, ихоуп иубо, иара дузыбаӡом, абзиара умоуп, нысҳәа ԥсышәала, даадухеит, бзиала уаабеит, узыргәаҟыз, иҳәан, уара абас, абас ауп, сҳәеит, Аԥсны аибашьра ҟалеит, сара убрахь сцоит, апаспорт сымаӡам, апаспорт суҭароуп, сҳәеит. Уара апаспорт, Аԥсны уцаны Аԥсны уа иҿухырцома, угәы иҭоузеи? Уара, ԥшь-миллионк ауаа шә-нызқь ауаа ирықәлеит. Иҳазҿыхрангьы ҳаздырӡом, аха убарҭ акрыхьуазаргьы ҳаргьы иҳахьааит. Сара убрахь сцар сҭахуп. Агьим ҳаицәажәоит, агьим, аха ари сара гәыкала исҳәома, исымҳәома, или нас са сиздырам, иа дсыздырам, аҿы сылаиҵоит есымша. Иара уа. Ансоуп, асоуп, уара иаауасҳәап, сҳәеит, убра иаҵахар, Трабзон, Самсун еиҭеиқәнагалар ажәытә еиԥш, сҳәеит. Уара уижәлантәқәагьы убра иҟалоит, са сижәлантәқәагьы убра иҟалоит. Нас ауп уара ухы ануихьуа, сҳәеит, ара еиҳабыс уамоуп. Ақьыз-қьыз ҳәа аҵәуара далагеит. Иаҟаиҵо изымдыруа, са сацәыԥхашьеит. Дгылан, саагәыдикылан, уара ара утәаз, иҳәеит. Џьара днақәыӷәӷәан, деиларцраа уаҩык дааит. Абри, иҳәеит, Урыстәыла изаак дыԥсит, иҳәеит. Уаҵәыҵәҟьа дцароуп, уаха апаспорт изаашәҵароуп, иҳәеит. Агьи, мэр города ушьҭа иҭыԥ аҿы даҟаӡам. Амна иҩны ауп, иҳәеит, са сыхьӡ сыжәла иаҳәа, иҳәеит, аҩнаҿы инапы аҵарҩны иаагеит. Са сышьҭаз 20 минуҭ рыла спаспорт ааҟаҵаны саԥхьа инықәырҵеит. Иҭабуп ушьҭа, сҳәан, саагылоны, уаанкыл ара, иҳәан. Ари џьара даахан уаԥсҵәык аԥара астол инықәиҵан, арҭгьы уџьыба иҭаҵа. Уара сара уаҿынтә аԥара сҭахӡам, са исҭахыз сауеит, уԥарагь уоумаз. Ари уџьыба иҭаҵа, сҳәеит, џьара убрахь ишәыгхаргьы ҟалоит. Ишеимаҳрахоз имуӡеит еилыбкаашьа, уажәтәи аԥара ԥыршьхеит, аха усҟан 2000 доллар ԥаран. Адәахьы сандәылҵ исыԥхьаӡан 2000 доллар раҟара аԥара сиҭазаап. Еилыбкаашьа апорт аҿы ҳааит, аха аҟәышқәа анасуа, Қарҭ еицуеит ҳәа авизақәа ҟарҵеит, усҟан 25 доллар иаԥсан Қарҭ ацара, Урыстәыла 100 доллар. Апаспорт, аеропорт аҿы ҳанааи, Урыстәыла ашәцоит, шәвизақәа ԥара рыгуп нырҳәа. Досу иџьыба иҭаз ааҭиган ириҭеит, саргьы убра иналырасҵан, убра иҳахәоит убри аԥарагьы. Марттәи ажәылара анаҟалоз арахь сааит, сҩыза дыԥсын, уи паспортала. Қарҭала сааит, Қарҭ амҩала сааит. Избанзар, компиутерла Ҭырқәтәыла иаԥшуан амҩақәа, аҭыҵырҭақәа. Аеропланла сзааӡомызт, амшын аганахьала сзааӡомызт. Адгьылла саар акәын сышьӡаны. Усҟан Қарҭала сааит. Уа Баҭум Кәтариа Беслан ҳажәлар, уи дналаҵ схалеит, амаҭа сақәирҭан, Шәача сааишьҭит. Шәачагьы ҳаҭқәа ҳашрышьҭаԥа иҟьан, уи нахыс сус мариахеит. Саара ус аԥшаала. Иара убасҵәҟьа ибналаны иааз аҭыԥҳацәагьы, ҳәарада, ас еиԥш ахымҩаԥгара иаҭахын агәаӷьра, уи аԥсуа ҭыԥҳа ахааназгьы илцәаҩан, илцәаҩоуп иахьагьы. Елифраа, Аишьегәылраа ара ианааи, аӡӷабцәа. Адунеи ахаан аҷкәынак, хаҵа убас, шԥарҳәо, зхәыцӡом. Урҭ ианаауа, ҳаҷкәынцәа рзыҳәан абри аикәа хәыҷқәа иауми, ианаауа урҭ иааргеит, ирымаӡамыз ара. Аҷкәынцәа иаауеит, аха ус рџьыба капеик-к ҭарҵоит, иаауеит. Анҭ акыр рыгума, ирҭахзи? Урҭ аӡӷабцәа, Аишьегәылраа убас ирхәыцын, абри исзымҳәаӡеит, аикәа хәыҷқәа, абри аҩнҵәа Иушо, аиеи, убри иааргеит, ирымаӡамыз. Нас аибашьра аамҭан аӡӷабцәа рхәыцра даҽакала иаауп. Аҷкәынцәа ара ианааигьы Арӡынба ииҳәази? Џьа шәымцан, абра шәааит, ани ақалақь Гәдоуҭа шәеимдала, шәырбааит, уи избан, ргәы ашьҭыхра рзыҳәаны. Аха Музаффер ииҳәаз ажәала, аԥслымӡ иааргеит, илбааргоит, ашыла иааргеит, илбааргоит, уара ҳаԥсуазаргьы анахь ҳцап, уа ҳаԥсып ҳәа убас цәажәон, убас цеит, Арӡынбагьы иҭахӡамызт. Иааит иаарҵаз, аха Баҳадыр абаҩнҵәа данышьҭоу, Оқан хәны даан, нас Озлам Кымза рхагылан уа. Уигьы нас аибашьроуп. Шәгәы ишԥаанаго, ҳашьцәа шыршьуа дырны ҳарҭ ҭынч ҳазтәарызма? Уажәы-уажәы азҵаара ҳаиҭон аибашьра аветеран. Ҳаззааз нас еиҿкааны исзыҳәом, сыздыруам, аха ҳаззааз аԥсуаа рзы, аԥсуаразы, ҳаԥсадгьылоуп, изакәтәызаалакгьы ԥырхага азҵаауам, любой, ус иаҟам, ҳа ҳаԥсадгьылоуп, ҳаԥсынтәроуп, убра ҳанхароуп, убра ҳаангылароуп, убриоуп ҳаззааз. Насгьы каамеҭк, гәаҟра ахьаау, уашьа дахьыршьуа, уара ҭынчра ахьаау утәар, уи ҟалашьа амаӡам. Сгәаныла аԥсуаа ҳара убас ҳаҟоуп. Ҳашьа акоуп, ҳазхылҵыз акоуп. Ҳаззаазшәа изысҳәо убриоуп. Аибашьраҿы ҳазегьы ҳаибашьит, Аԥсны иҟоу нас ҳауаажәлар. Абри ҳара зегь раԥхьаӡа ауал иҳамаз акәын. Ҳара даҽа афырхаҵарак акәӡам, убри ҳара ҳаҩны ауп Аԥсынтәыла, ҳара ҳаԥсадгьылуп. Ҳа ҳамеибашьыр, арахь иааны аурысшәа, ма аҭырқәшәа, ма даҽа џьоукы еибашьраны иҟазма? Абри ҳа зегь раԥхьаӡа ҳара ҳауал акәын, ҳара ҳаламыс акәын, убри иҳамҵар ԥхашьаран. Ҳара иҟаҳҵараны иҟоу аус ҟаҳҵеит, уажәы награждение, уажәы наград ҳамҭас иаҳарҭо, ҳарымҭо, сара убри еилыскааӡам, сара сеилкаара рыла, избанзар, уажәы сара Ҭырқәтәылантәи сааит, сеибашьит ҳәа аҳамҭа сырҭароума? Сымаазгьы усҟан аԥхашьара дуун, исылшеит, сааизар, сыуаажәлар срыдгыланы акыр сылшазар, убри са сыуал акәын, даҽакала са сазыхәаԥшӡом. Ҳарӷәӷәар, ҽеибаҳҭар аӡәгьы изгаӡом. Ҳара хәыҷык ҳҿыхароуп. Даараӡа ҽеиҵаҳхит. Ҽҳарҭынчит. Уажәы аурысгьы, шьҭа иахьӡу ахьыԥшымрагьы, нас инаалаз зегьы. Зынӡа ҳара ҽеиҵаҳхит, ҳбызшәа шьҭа ҳаҟәыҵуа ҳалагеит, аԥсуа бызшәа ацәажәара ҳаҟәыҵуа ҳалагеит, ҳҵасқәа ҳарҟәыҵуа ҳалагеит. Уажәы хәыҷык урҭ ҳазхәыцны, аԥхьа абызшәа еиқәырхатәуп, нас ҳҵасқәа еиқәырхатәуп, аиҳабы, аиҵбы, урҭ еиқәырхатәуп. Аиҳабы дидырроуп, аиҵбы дидырроуп. Усҟан Аԥсны Ахада Владислав Арӡынба иҳәахьала, аҳәаанырцәынтә иааз ҳашьцәа иреиҷаҳатәын, ирхылаԥштәын, иахьынӡалшозгьы аибашьра ирышьҭуамызт. Аха заа ахаҵара зҽазызкыз арԥарцәа ус баша изтәомызт, афронт ашҟа ргәы рыхон. Хацәнамырха аӷа иҿагылаз ҳаибашьцәагьы ргәы оумакала иарӷәӷәон, аҳәаанырцәынтәи рашьцәа ахьрывагылаз. Еибашьраан абри Гагра освобождение аҿы Ҭырқәтәылантә иааз ҳаҷкәынцәа, ҳаҩызцәа зегьы абра гәыԥ иаан, убри группаҿы саан. Гагра аамышьҭахь, освобождение аамышьҭахь, саргьы интерес сыман авиациа, абра усҟантәи авиациа аиҳабы Славик Ешба ҳаибабеит. Исарҳәеит, абас абри аҷкәын даара интерес имоуп, шәаргьы аҭагылазаашьа уадаҩуп, ишәҭаххар, ишәырҵар, иаргьы возможность имоуп, желание имоуп, ирҵар иҭахуп ҳәа. Нас убри аамышьҭахь саргьы авиациаҿ сигеит иара. Уа салагеит дара иаарҵо аус, коллектив салырхеит саргьы. Ну, дара рҿы саан. Узҿыз хаҭала? Са зны абри Гәдоуҭа амзи асфальт аполоса иаарҵаз, убра зны дельталиот сақәырҭәан, уагьы аҵара салагеит, иаҭаххар, ирҳәеит, уаргьы возможность уаҳҭоит, что уԥыррыҭы, иуҵароуп ирҳәеит, ԥшьшьала салагеит, уа усҟан министр обороны Сулҭан Сосналиев даан, иаргьы дақәшаҳаҭын, изин сиҭеит, Нодар Герзмаа, Владислав Ешба. Убас салаган ԥшьшьала, иаҳцазгьы иаан рацәаны. Заҟа иуадаҩыз аиааира ашҟа инагаз амҩа, уи иацын знышәара уадаҩыз аԥсҭбарақәа. Аԥсны аибашьра анцоз аҳәаанырцәынтә иааз аԥсуаа рхылҵшьҭрақәа рахьынтә иҟан ари адгьыл зшьапы уаанӡа иқәызмыргылацыз, аха ианаҭахха, зыԥсҭазаара аҵкьыс зыԥсадгьыл аиқәырхара аԥхьа изыргылаз, уи зхы ақәызҵаз аҵеицәа. Аԥхьатәи амшқәа аиҳабы дуӡӡа, иԥсы ҭабзиахааит, иҭыԥ џьанеҭхааит, Арӡынба Владислав Григорьевич даҳзааит, аҷкәынцәа, иҳәеит, иҭабуп даара, ҳазҭахыз, ҳазгәалашәоз шәа шәакәзаап, 33-ҩык убри ара ҳаҟан. Шәарҭ шәеибашьыргьы изуӡом, иҳәеит. Амала сыжәлар даара игәаҟуеит, абна Иашьыра апозициақәа ауп, хахь иҟоуп. Просто убарҭ рахь шәнеины шәырго, шәаарго иҟасҵоит, ргәы шьҭыхразы. Ҵабыргы уҳәозаргьы, ҳара абыржәы Ҭырқәтәылантә иааз уи аԥхьатәи ҳәа нас иаазгьы, аԥхьа изымаазгьы ишысҳәаз ԥарала, амҩала иҽхьан даара. Убри ҳалагеит ашьшьыҳәа ацхыраарақәа иааиуа, ачашәыла ақәыхроума, песок мешок иҭаԥсаны еиқәҵароума, зегьы, зегьы, нас иашьарагьы ҳнеиуан. Аха иамуит, ани шәеибашьыр изуӡом, иҳәеит, ҳара ҳазааз уи акәӡам. Нас Шамил ибаталион ҳалалеит. Аԥхьаӡа Гагра ҳадәықәлеит. Уаанӡа быжьҩы аҩкаара шәақьқәа роуит, са исымаӡамызт, нас, абни, иахьагьы абра дыҟоуп Зульфиа Ачузба, аеропорт аҿы летчикс, самолиотқәа дрықәтәоуп, иара сара шәақь ҳамаӡамыз, акака диала ҳкәакәа иақәҵаны, хыхь Мамзышьхала ҳалалеит. Аԥсцәа ихәыцәа ҭаҳгон, нас иҳалшо ахәыҷы ааҳҵәон, ҳашьцәа ҳарыдгылан. Нас убра сҩызцәа ирыԥшааз ашәақь икалаз саргьы исоуит, Гагра салалт. Анцәа даҳацхрааит, Гагра ҳгеит. Гагра нахыс ҽнак аԥсы ҳдыршьан. Ҩымшаара ашьхарахь акыдланы дара Гантиад иаган, инаскьаны иаамыз исгәалашәо акы ауп нас еибашьыз рҿы. Рышьҭахь ҳалбаауеит ҳәа еиҭа убрагьы ҳалан. Гагра анаҳрыцқьа ашьҭахь, зегьы иҳәатәума сыздырам, аха абрахь Шьрома ҳакыдлеит, Шьрома са сырхәит, абра Ефкан дыршьит. Данҭахагьы уи даҽакала ауп, уи аамҭа абри ашәҟәы иаанижьын ианҵаны, авасиет ирымҳәо. Убри са снапаҿы исырҭеит, абри уаԥхароуп. Сзамԥхаӡеит. Ҩ-срак саԥхьан, нас саргьы аҿиара салагеит, касыжьит. Ианиҵеи? Ианиҵеи, иара иаамышьҭахь. Дышҭахоз идыруан, нас абри Ефкан изыҳәан иржьын инышәынҭра, иара инапала Баҳадыргьы Ведаҭгьы. Нас Ефкан анахь данырга, ус иаанхеит. Мчыбжьык ашьҭахь иара данҭаха, иара иҭыԥ аҿы дышьҭоуп. Нас Ефкан данырго, шәаҟәыҵ, рҳәеит аҷкәынцәа, Ефкан дыргоит анахь. Ани Баҳадыр игәы иалсит, ари апаспорт иблит. Ведаҭгьы абри ачагома, убри икаижьит, арҭ иаарҵо зегьы аким. Нас мчыбжьык аамышьҭахь иара иҭыԥ аҿы иара дышьҭалоит. Хынтә сырхәхеит, нас арахьгьы 10 операциа схызгеит. Ара ҩымз сышьҭан, иалымшеит, Ҭырқәтәыла сцеит. Уаантәи уаагьы рацәаны сышьҭан. 10 операциа схызгеит, аибашьра аганала. Иҳашьҭахақәаз ак ҟалеит, нас ижәдыруеит усгьы. Абаҭ зегьы еиҳара ахәра роуит. Са хынтә сырхәхеит усгьы. Ус ауп, уаҳа иахьагьы абри ас мшык ҳбон егьҳаздырамызт. Иахьа даара мш дууп ҳа ҳзын, даара пату ақәаҳҵоит иахьатәи амш. Ҵагара дырҳәны еибашьуаз, ԥасҭа ҩымш зааны сырхәит. Иаргьы уаагьы имарианы ҳалымӡеит, сҩызцәеи сареи ҳаиԥхьаттеит маҷкы. Уаагьы ақыдқәа рыла, Ҵагарала сааит, салҵит схаҭала, уахь срылахан, срылҵны сааит. Сара усҟан 17 шықәса ракәын исхыҵуаз. Убас еиԥш иҟалеит, ҳара ҳашәаҳәаратә гәыԥ Ҭырқәтәыла гастроль ҳасабала ишыҟаз, Аԥсны аибашьра иалагеит. Нанҳәамза 14 рзы ҳара Инегиоль ақалақь аҿы аконцерт мҩаԥаҳгон. Иара абраҟоуп Аԥсны аӷацәа шақәлаз анҳаҳазгьы. Сара ибзиаӡаны исгәалашәоит ҳџьынџьуаа Адаԥазарынтә Аԥсныҟа еибашьра ҳәа амҩа ианықәлаз. Аха усҟан урҭ ирҳәоз цқьа исзеилкаауамызт. Дара рахьынтә аԥсшәа зҳәоз зынӡакс имаҷын, сара аҭырқәшәа сыздырӡомызт. Аха урҭ рҿаԥшыларала ибзиаӡаны иубарҭан ргәы иҭаз. Рыблақәа ирнубаалон шәарак, мап, урҭ рыԥсҭазаара иацәшәомызт, дара зыцәшәоз рыԥсадгьыл ашәарҭара иҭагылаз аҭахара акәын. Уи аахыс иҵит 21 шықәса. Усҟан Аԥсны аиқәырхаразы игылаз арԥарцәа шамахамзар зегьы аӷьараҳәа иахьа рыԥсадгьыл аҿы инхоит, иҿиоит, аҭаацәарақәа аԥырҵоит. Дара хәыҷы-хәыҷла ирхьыԥшны, Ҭырқәтәылантәи зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ихынҳәуа ҳџьынџьуаа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иазҳауеит. Аибашьра ашьҭахь дырҩегьых нхара Ҭырқәтәылаҟа ихынҳәыз аӡәык-ҩыџьак арԥарцәа ракәзар, урҭ ахьыҟазаалакгьы ирыцуп рыԥсадгьыл абзиабара. Уи ахьаа. Аха араҟа инхо уажәшьҭа имҳаџьырқәаӡам, урҭ ршьала ирыхьчаз рыԥсадгьыл Аԥсны иашьагәыҭоуп. Уажәы нахыс ҳа ҳамҳаџьырра нҵәеит, ара ауп. Ҳаӷбақәа ҳблит, ус рҳәоит ҳара ҳтәы.